Mono nsengo isoko. Visita Bam TV. Bam TV abiske biso ku mfinda. Yenge ye kwela uzomina. Kisalu me banda, kisalu me banda, ça veut dire que présence ya Bam TV esengo makasi. Tumweni Bam TV wizidi ku mfinda. Ah, utulendi ti ku mfinda. Wizi baka Aigle Géant ku mfinda vraiment. Kiese ye mayangi. Ah, vraiment, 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 vraiment. En tout cas, bonso bwena mu lusansu lwa Kongo, tekila mwana Kongo kabaka mpova va kati ya bantu, yandi bindamene mu kisunzula. Alors, vraiment, en face de vous, c'est Mbuta Nzinga Kabandi Ako, Mfumu a Ndamba, mwana Nsundi, yenge, Mbuta Tukama, c'est surnommé l'Aigle Géant du Kongo Central, vraiment. Bonso bu lutumonaka tenue toujours ya kisalu, ça veut dire que casque, bottes ku kisalu, bien entendu, mwa labour mingi ti sala, mwa binage ngieti sala, bonso bu luti salaka. Donc bima beka un peu sec, alors on fait ça, le binage, pour que bu tuna tula maza, ainsi maza matoma vwanda, pour que évolution ya bima biakala bwa mbote beni vraiment. En tout cas, kiese mayangi ngiena mu kulusala présenter émission ya lumbu kia unu kiaki, parce que bonso bu yakulukembi vo, en tout cas, fini, fini, hein, mpova. Vova, vova kakusidi diaka ko. Maintenant, nous devons passer directement aux actions. Alors, parce que trop parler, yenge bayaya, trop parler peut tuer. Alors il faut accélérer mu kisalu, twendeno ku mfinda, twasala bonso bwena malongi ma Bukongo. Mfumu Muanda Nsemi yandi vo tuna ngudi tatu ibutanga bimvwama mu nza yayi. Ngudi tatu yo ivananga bimvwama kwa bana bani. Ngudi ya ntete mama Mpatu, ngudi ya nzole mama Munkita, ngudi ya ntatu mama Mavangilu. Alors, en connaissant bien les enseignements, l'Aigle Géant s'est posé des questions. Ah, mama Munkita, mi kina ye mbongo ko, yenge. Mama Munkita, kina ye mbongo ko. Ebu ngina kunsadila? Mbuta Diomi wafwa kwani. Katuvana mbongo ko, katusonga bu sasa na Munkita ko. Bambuta bankaka nkaka bu batuzeyi, bena ye bimvwama bia ku Kongo, ka beti kutusongila ko. Ah, Mbuta Nzinga ni vo bamweni vo babu mu sala ku mama Munkita, kina nunga ko. Mbuta Nzinga yindudi mama Mavangilu. Bono ba budget za zi sasa na mama Mavangilu, za zi compagnies za ciment, vous verrez, 5 milliards, 3 milliards, 500 millions. Wene vo Mbuta Nzinga, wene vo kina kutununga ko mu sala sala mama Mavangilu. Alors, Mbuta Nzinga vient de réfléchir encore, mu kamba vo, oh, mbusi mama Mpatu, nous avons la terre très fertile. Nous avons beaucoup d'étendue. Alors, c'est mieux de faire mama Mpatu. Raison pour laquelle vous verrez que l'Aigle Géant s'est décidé de quitter Kinshasa et est venu s'installer à Kimpese, au Kongo Central, sur la terre de mes ancêtres, la terre promise de Babena Kongo. Yango wana raison pour laquelle lweti mona vo Aigle Géant ku mfinda, et on a pu à réaliser ce que vous voyez ici. Mbuta, filmez, bamona mpenza, hein, bamona kwa bau kibeni, mu meso ma bau kibeni, bamona vraiment. Œuvre yi tuti sala réaliser, ya yina œuvre yimosi vraiment ya ngolo beni tuti sala réaliser, c'est parce que mama Mpatu, tuna ye ntoto eto, il suffit kaka twakala ye volonté, ye twakala ye semence. Raison pour laquelle tumweni vo bambuta tuna vava, volonté yena, semence yakedi, tusedi, lweti mona vo évolution yeti kwenda mbote. Si yabaka mpe bambuta interview mosi mosi, mais laissez-moi le temps de vous expliquer, parce que lwazaya vo, en tout cas, fini avec les Cantiques des cantiques, fini avec des Matthieu Matayi, parce que beno lukitudi Bukongo, beno lukitudi Bukongo ba Matthieu Matayi, bokomisi yango oyo balobaka, ba Kinois balobaka soki... terme yina ivididi fioti, mais vo yizidi, si yayo vovila. Beno lukitudi Bukongo bonso bunzambi bwa nzenza. Donc bozwi du christianisme, vous commencez à faire encore du copier-coller na Bukongo. Attention, ce genre de choses-là, l'Aigle Géant n'aime pas ça. Alors, ngieti kebisa kwa beno babonsono, lukitudi Mfumu Kimbangu bonso commerce. Hein? Lweti tanga Matayi, lweti tanga kiti vo Luc, Jean-Baptiste, kiti nki, beno lutomene zaya Biblia dieno. Alors lukitudi diaka malongi ma Bukongo mpila yina. Lubeki Mfumu Kimbangu, lwele kunsangika fulu kimosi, bonso basangikila Yesu. Beto ka bwe ko. Mu Bukongo, twena ye ntumwa zazingi zayiza. Mfumu Kimbangu kena yandi mosi ko. Mfumu Kimbangu à peine 1921. 1900, écoutez, 1900. Alors, les Bakongo ont vécu depuis l'an zéro. Twatuka depuis ku Ngipiti, twatuka ku Éthiopie, kutuka ku Ngipiti kaka ko. Twatuka tuka ku Éthiopie. Donc, bu twakala ku Éthiopie, Bakongo zindoki zakala? Bu twakala ku Éthiopie, Bakongo bizengi biakala? Ka bakala zintumwa ko? Hein? Comment déformer les informations? Beno lubeki Mfumu Kimbangu, lukunsangikila quelque part kina, neti ka yandi kaka. Non! Et ba évangile na bino wana selon Jean, ba nini, ba évangile wana, yango bozokomisa na Bukongo. Biso na Bukongo ndenge wana te. Biso na Bukongo ndenge wana te. Vérité eza vérité. Nazo kojouer na kombo Mfumu Kimbangu te. Non, nazo kojouer te. Mais vérité oyo nazo koloba, il faut ekolisa biso. Parce que beno lubeki vérité, lufukidi, luvunu lutudidi. Erreur yasala ba chrétiens, beno diaka yo lutone sala, mu sangika Mfumu Kimbangu bonso basangikila nkumbu ya Yesu. Attention! Bingi bena. Yaya Mafuta wena. Tuna Mama Mbangala wakala. Mama Kali wakala. Yaya Mafuta, Yaya Vita Kimpa bakala. Ba Ne Mpodi Kwanga bakala. Ba Ne Mbumba bakala. Ba Ne Nsengele Mbele bakala. Mfumu Muanda Nsemi wena. Ba Abbé Lubeladio bakala. Ah, nakamwisi yo, eh? Abbé Lubeladio. O Mbuta Nzinga otangi Abbé. Ah, mu mvita Mbuila, Abbé Lubeladio. Ntinu weto Ne Vita Nkanga bu kasabuka, Abbé Lubeladio wabaka mvita. Abbé Lubeladio. Ezokamwisa yo, eh? Un abbé, eh? Akoti na makambo ya Bukongo. Ekamwisa yo te. Baba bonso bana, bakulu ba Mwanda Kongo, Mfumu Mwanda Kongo wakubatuma, bisadi bya Mfumu Mwanda Kongo. Mpila mosi mpe ngeye, mono, tu bisadi bya Mfumu Mwanda Kongo, kansi bitezo bina bya swasana. Ba Mfumu Kimbangu bawu bena maba makula. Ba Mfumu Mwanda Nsemi bawu bena maba makula. Mais beto tuna zinkandi zeti tuka mu maba makula. Mais ti sotuka va ntoto, ye nkandi zozo si zakituka diaka maba. Bukongo, c'est la vérité. Attention, hein? Vous déviez les gens. Mu kedika, ye kubakotisanga ku bititi. Keba, keba, keba nsuka. Raison pour laquelle que l'aigle géant akembi bwabu: polo polo, botikela Sankara de Kuta. Maintenant, biso sikoyo boulot, ça veut dire que bilanga, 5 heures ngizidi, vutuka ku nzo 20 heures. Madame, yo zela nga na pokwa, eh? Moyi, tikela aigle géant ake luka boulot, hein, à travailler parce que il faut totombola eteni na biso ya Kongo Central. 5 heures, je quitte ma maison et je rentre à 20 heures. Donc, madame, yo zela nga, 20 heures okomi ya nga, et 5 heures natikali ya yo te, 5 heures nakomi ya bilanga. Raison pour laquelle que on se bat pour aller de l'avant, pour tout que ngudi tatu zibutanga kimvwama mu nsi eto. Donc, fini avec des discours que, ngai, oh ngai kutu boye, oh tosala boye, misala nde eloba. Raison pour laquelle bozomona que misala yango oyo, awa ezalaki matiti, mfinda kedi vava, tusolele, tukeki, tukunini, bwabu bieti kula, fioti fisidi, si bitona buta. Bampangi, biabi bilongo bya mvimba, dongo dongo, ka nsaka ko, ye zi prostate kamananga, ye zi estomac kamananga, ye tula souplicité mu luketo. Bambuta, beno lubelanga hémorroïde, kulenda diaka leka yaya ko. Mbe dongo dongo bwabu, mpasi luketo lwavutuka. L'aigle géant azosala yango pour que bambuta lukisa, eh? Balia, pour que luketo ezonga limpide, inodore. Vraiment, un grand merci na bino, vraiment. Kwa beno lubeki ntangu mu kutulanda. Alors, si tubaka intervention za bambuta bena vava, vraiment, bavana zi avis za u. Mbuta muntu, bonso bwena lusansu lwa Kongo, e tekila mwana Kongo kabaka mpova, yandi bindamene mu kisunzula. Raison pour laquelle ukisunzula kwa bayaya mai mona beti kutulanda, mpasi bakuzaya ngeye nani. Ingeta, nkumbu ami Nenda Ntete Malambanza, ngudi ami vudi mu luvila Kindamba, se mu Kimpanga. I dina ngiena mfumu Kindamba, mwana Kimpanga. Yenge mu tatu kia mase. Yenge mu tatu kia mase. C'est ça les enseignements. Le Bukongo nous oblige, avant de prendre parole, vous devez se présenter, hein? Ntangu zankaka, oyo azolanda yo, ndeko na yo, yo oyebi na yo te. Obandi kaka boye, pa, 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 bobetani mpe makofi. Jour bokutana. Mais heure o se présenter, ya comprendre que wana yaya na ngai, wana leki na ngai. Ah, c'est ça lusansu, c'est ça les enseignements. Todéformer makambo te, hein? Botika ba buzoba wana nazoyokela bino na ba télévision, bino. Ah, tala. Keba, hein? Beto diadi ka dibundu ko, beto ka dikalanga église ko, beto école kalanga. Wotu wa notion, bantu bakula tosi twalambuka. Mbuta muntu, yizi kubwani vava ye mangundu ma kunima, kizeyi ko keti mangundu mena. Kizeyi ko keti bwabu bombe zena mu kati keti nki bwabubu. Utukamba eti nki bia bina ku nima ko. Yayi pulvérisateur, donc pompe kina ki tupompilanga. Mu diambu dia mu vonda zi insecte. Insecte, oui, oui. Tusadilanga. Dina bantu babombe na ku Mputu. Bika meno, mu dia nsalulu. Bima bi tusadilanga, sumba bilongo, bia bionsono bi tusadila mu dia kwaku. Mbuta, pompe ya, songe ti vula tombo tosa expliquer ko bantu, parce que bantu beti monaka pompe, mais bazo comprendre te e fonctionnaka ndenge nini. Alors, vava tuzibulanga. Tuzibulanga vava fulu kia. Zibula eti, c'est vraiment difficile, hein? Pour la vente. Voilà. Voilà. Donc, bu tuzibudi. Tuzibudi. Tudidi bilongo. Tudidi bilongo. Biabionso ka bi tusadilanga mwamu. Allez, tukengi. Tukengi, tulidi maza. Maza. Maza mafiti suki na. Donc, 16 litres, il y a, oui, donc, mélangé avec de l'eau. Et après ça, alors, rôle ya kiki, c'est pour faire quoi ? Ndo ando buti ku manivelle yena. Manivelle ya tukuniema, mpila ya yena. Donc, nge fila ngaka bitu. Kwaku. Tivaikingaka bilongo. Ah, donc, bonso beto tulanda bambuta, là c'est un manivelle. Manivelle yena kwaku. Ah, nge. Ah, ok. Donc, yayi yi kuti sala rôle ya compression. Donc, tuti vana coup de pouce parce que kasala provoquer gaz ya maza, katindika maza, maza mu mizi mu pompe, alors kwaku wena diaka ye pompe yankaka, eti kuti sala pousser parce que maza mu mizi, pour les pousser, mavaika mpe mu pression. En tout cas, bianga tobula makaya. Oui, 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 ok, vraiment. Donc, oui, matondo beni. Alors, pour la bonne fonctionnement ya bima bi tuti kuna, parce que bima biatoma kula mu kiese, mayangi, traitement bibakanga, bonso luzingu lwa muntu, bu bele malaria, batudidi ntumbu, bu bele mwa typhoïde, bazukidi, bwa wenda kibobo. Bu kabele malaria, tuta kuntumbula bilongo bia malaria, tunzukidi bio. O typhoïde, o infection, kafiti bio baka. Alors, lwazi bi basadilanga, kwa bonso beto ti seringue, ti nki, bawu bilo lwazi biau, i biau bia. En tout cas, mbuta, matondo beni vraiment, mbuta muntu, finama, finama, finama vraiment, ye nge kiaku. Nge, ta mbuta, ukisunzula. Mono nkumbu ame mbuta Mbelo Kimbembe, mfumu Bwende, mwana Nsundi. Ye nge mutatu ka masi. Ye nge mfumu ami, mfumu, bwabu nge nsengo uti yaku, donc, kio uti sala bwabu mu suka mia. Mono nge tula soin mu bima bia bitusadi déjà. Mu katula mwa matiti, mo matiti mena, malenda, un peu de labour aussi, mwa labour, kidi mupepe wakotanga, maza mpe makala na facilité mu kota. Alors, mfumu, vraiment, bisalu biabi bia nani evo kwe bitukidi, ye bwe nge lwakidi kwaku? Non, bia bisalu Bam TV yo ti besadisa. Bia bisalu bia Bam TV, c'est pour cela tulomba kwa ba diaspora bayikama Bam TV. Ba Français bakamba c'est l'ensemble des eaux qui forme la mer. Voilà. Bau bafididi, beto mpe tuyembi, et tuna sala mbua unene, ye réponse si yakala, au bout de quelques mois, tala déjà réalisation. Voilà. Hein? Maintenant, vo bafididi zi tracteur, bafididi bima bia mpila ka mpila, mais non, tuna hana exploit za ngolo. Oui, oui. Tuna sala ma ngolo, bantu babingi, toujours de même, une centaine de travailleurs. Voilà. Biza, donc bazibula mintima, même bakanga zi cadenas, basa débloquer. Voilà. Basa débloquer mintima, basa frapper kwa bampangi bo banka, bazibula mintima ki tasa réalisation. Nsi bu tufiti tombula nsi yeto. Ka bakangi mintima ko, biza, biza, beto tubazibula moko, mena mazibuka tutu kubayamba. Biza tasala nao ensemble. L'union fait la force. Ngeta. L'union fait la force, bo tuna tombula nsi yeto, ka sa ko tinanga yoluka na yoluka, fingana mena salu. I salu me banda. Voilà. Tufiti sala, et puis tatombula nsi yeto. C'est un peu ça. Yaya Mayimona, en tout cas, wilu message ya mbuta. Dans un bout de temps, mais tala ki tusidi réaliser, mais mu moko. Vo twakalanga ye zi instruments de travail, les outils de travail, yo ifiti sa répondre par rapport ya besoin eto. Bambuta ba, evo ba Belge, bakala kambanga vo le peuple Bena Kongo, c'est un peuple travailleur et doté aussi de valeurs morales et spirituelles. Je vous assure, kedi ka bakamba, ka bavuna ko, les Bakongo sont des peuples travailleurs et dotés de valeurs morales et spirituelles. Raison pour laquelle lutumonanga mu lusansu luna yeto, à distance, mais on arrive à gérer ce genre de projet. Butu bake vo BAM TV, notre chaîne, wayizi ye zi projet zazizi, Mbuta Nzinga Kawanja ku l'Aigle Géant du Kongo Central, wanete zi projet zazi, et yabeki bampangi, on les réalise ensemble avec eux. Donc vraiment, ngena ye kiese kia ngolo beni, sentiment mosi ya ngolo, mu kala ye bampangi va kimosi. En tout cas, bambuta, lutuyikama, lutuvana bisalu kwa bampangi, parce que kwaku kuku tuna ye moins de huit personnes, et tuna ye huit personnes yena yetu kintwadi kwaku kuku, mais ngunda zeto, twakituka ye plus de 500, plus de 1000, plus de 5000, parce que beto Bakongo ku Kongo Central, tuna plus de 5 millions ya Bakongo. Et la plupart, ba chômeurs kote twena. Ba chômeurs kote twena. Tozozela, tozela bango te. Nani, Kabila? Hippolyte. Katuvingidi ko. Kena vana Bakongo kisalu ko. Nani ndio? Oh, musumana yatanga nkumbu. Ya Mayimona, bozoluka ka bakanga to ndenge nini? Mpo nga vérité eleka trop. Boza mino wana. Oh, Béton, Béton. Iseki zitu. Tutumana tana, tala. Zitu kuseki, Béton ya Fatshi, donc charge iseki. Bantu fwa ye nsatu. Tokubamvingila. Aigle Géant aboyi nde kozela Fatshi Béton. Akiti na Kongo Central, tala na ngonga mukie. Alors, so totie ba moyens en jeu, so totie ba instruments en jeu, tokosala au fois 1000. Imagine ba tracteurs ekoti. Mbuta oyo akumbaka tracteur, mbuta wana akumbaka mutuka, oyo mosusu, donc toza na bato nyonso awa, baza complet. Bamosusu bakumbaka ba Poclain bazali, il suffit kaka ba outils ya. So ba outils nango, mbuta, tokobeta yango dada. Dada, dada. Donc, dada kuta dada. En tout cas, un grand merci na bino oyo déjà bondimi koya. Un grand merci na bino déjà oyo vraiment bopesi confiance na Aigle Géant du Kongo Central. Et lokola Mbuta Lema. Mbuta Lema Mpanzu Mafuta. Kombo mulayi. Nge nkumbu yayila, Mbuta Lema Mpanzu Mafuta. Mbuta Lukisa Mambu. Mbuta Ntemo Anki. Mbuta Makanga. En tout cas, un grand respect kwa beno. Kadi beno lwawilu BAM TV, ye lwawilu Mbuta Nzinga. Lwizidi mu yikama bampangi, bampangi babeki bisalu, kiese kina yetu. Ah, yaya Dizolele. Balobi Taylor Van Damme. Ah, excusez pona terme wana, eza nango toujours pona ko motiver quoi. Parce que émission pe malili malili trop, esakasaka mwa bien te. Esenga faut ko utiliser mwa ba terme moko boye elamusaka mpe bango ba mémoire quoi. Un grand merci à vous, yaya Dizolele. Un grand merci à yaya Desoua. Yaya Desoua Ngwa. C'est grâce à vous que l'Aigle Géant est devenu l'Aigle Géant. C'est grâce à vous que Mbuta Nzinga est devenu très populaire parce que yo nde oyo obimisaki mbongo na yo pour que nakende formation na INPP et après formation, tala ba réalisation. Donc ba capacité eza nango na kati. Nde tolobaki to changer ba évangile te. Tokende na ba évangile ya solo, ya vérité. Bokomisa makambo ndenge bokomisaki makambo te, to copier makambo wana te, ba copier-coller ya ba christianisme yango wana te. Raison pour laquelle tozonga vraiment na ndenge esengeli, beto kisalu tuzeyi. Yaya Makiese. Kiese ngena beni, muna va, en tout cas, lwatambudidi mu kwiza yikama bampangi. En tout cas, tunasala continuer mu baka interview ya bampangi. Mbuta Finama wavova, wavova. En tout cas, ukisanza mpasi bambuta baza, nani wena va ntwala u. Ingeta, mono nkumbu ame Mbuta Mpezo Nonzi. Ingeta, tombula ndinga, mbuta. Ingeta, mono nkumbu ame Mbuta Mpezo Nonzi, ngudi ame vuilu mu luvila lwa Makaba, se diame vuilu mu luvila lwa Kinkumba, i dina mono mfumu Makaba, mwana Kinkumba. Yenge beno mu tatu kia mase. Yenge, mfumu ami. En tout cas, mfumu, vana message kwa ba bena Kongo, parce que nous sommes suivis quatre coins du monde: nord, sud, est, ouest. Donc, tubeki yo États-Unis, France, Belgique, Suisse. Moni vidéo yayi, ba bena Kongo bako partager yango fort, parce que bayebi que wana bato na bango. Tozopesela makambo, tozopesa ba courage na bandeko oyo bazo ko gaspiller bambongo mpo ba Deplick, oyo bazo ko gaspiller mbongo mpo ba Koffi, ba Werra. Tala, bopesa lisusu Werra mbongo te. Nga naza na kanda fort. Bobebisi ba l'ar mpo ba Werra, mpo ba Koffi, bobebisi bambongo, entre-temps biso awa tozo souffrir. Misala eza, ba mabele yango, faut boya botya ba makambo, bino bozopesa ba l'ar mpo ba Deplick. Bozopesa l'ar mpo ba petits, babina filet moko boye. Ah, bino mpenza, eza mpasi. Mbuta, pesa message mpo ba bena Kongo oyo bazolanda yo na temps oyo, ingeta. Mu Kikongo, parce que beto Kikongo tuna zola. Eh, Kikongo i ndinga yeto. Ingeta. Mvutudi funda dia matondo bu mpeni mpova. Ingeta. Ndenzi vo nza yawonso bena kutumona. Ye beti mona ku twena, fulu ki twena. Mais tu kwaku ku twena, twena ku kisalu. Tumene sikama ye kwiza mu bisalu. Ba mu kwiza, avant wayantika kisalu, bien soit avant wazinga va ntoto, se kisalu kisimbanga muntu, ye dia, weti sala kisalu, surtout kisalu kia nsengo. Nsengo yayi ye kitanzi. I biabi bisalanga bima bia dia. Muntu avant wakala ye ngolo, fwete teka dia, wadia dioko, wadia kwanga, tukidi mu dioko, sala kasedi kio. Wadia kizangi, sala sedi kio. Wadia aubergine, kima kio kionso, aubergine, donc, yayi, sala fwete kio sala. I dina tilomba kwa ba diaspora bena ku nsi za Mputu. Ngeta. Kwa ba bena Kongo. Kwa ba bena Kongo. Ka diaspora ya yonso ko, beto tuna fixé kwa ba bena Kongo. Ba bena Kongo batala mpasi za bampangi zau Bakongo. Bafidisa lusalusu kwa Bakongo, mpasi vo ta réaliser mambu ma ntoko malenda tomisa mpe kanda dia Kongo. Kadi kisalu i kio kisimbanga muntu. Muntu bu keti sala, surtout bwau, tulenda yundula zinsusu, keti sala zi dongo-dongo, keti sala zi aubergine. Muntu avant wazinga va ntoto, bio bu weti sala, bio bifwete kuvukisa. Nkatu kweti sala ko, moko ye malu bena biakanga, ona ka vata, utukwe zunga ni kaka. Mwa kituka mwivi. Kituka mpe mwivi, weka bonso bwena kaka, weka doka posho ka ina kala ko. Mais kansi, kwa beno ba bena Kongo, luna mu nsi za Mputu, luna na bivwanza, lubindamane mu sadisa bampangi zeno. Kansi ka mu sadisa bantu bena mu balabala ko, betu kwenda yimbidi kwa minkunga mia mbi, ya bonso bwena kaka, bonso kaka. Bio ka bilendi vana rendement ko kwa bantu. Matondo, matondo mfumu, en tout cas, twena kiese, mayangi. Message aku ilweki kwa bampangi, mbuta. Ka kembi, lutuyikama, kadi mu kisalu mutukanga bivwanza. Mu kisalu tuna tombula tini beto bia nsi yeto. Bozolela pauvreté, pauvreté, comment ça, nde ezonga nsima. Kasi yo mpe oza na devoir ya osala pour que, comment ça, eke liboso. Sikoyo devoir na yo eza wapi? Mpe Tata Nzambi, beto kafila ku ntoto wau mu kwiza zandula. Il vous a envoyés en mission. Bisika bazali na diaspora kuna. Ndenge botika mabele na bino oyo, bokenda en mission kuna. Et mission yango ezali nini? Aller accueillir la technologie moderne, mpe bo accueillir yango et venir investir dans votre terre pour civiliser votre terre. Biso oyo tozalaki na Égypte, il faut que vo bamoninga na nga mpasi batoma wa nga. Biso oyo tozalaki na Égypte, oyo totongi Égypte. Ndundu za Mputu, les blancs là, omona ndundu za Mputu, bau diaka bakubama ye bayiza ku Ngipiti, ye kwiza longuka ngangu zakala yeto, ye bamana yiba ngangu zeto, bayina tunga nsi zau. Ngipiti bu yabwa, kadi beto ba bena Kongo bu twakatuka ku Ngipiti, mpe Ngipiti yibwidi. I twayiza ku Afelika dia Kati, ku tuna kwiza kitukila ntima ye ntu wa Afelika, mu kwiza tungulula Mbanza Kongo. Kansi ndundu za Mputu bu zayiza tengula Mbanza Kongo, Mbanza Kongo yazima. Bwabu ngeye mono tufweti tungulula Mbanza Kongo, allez, bu tuna yo tungulula, mpe mu kisalu. Créons des emplois, mpasi twabaka kisalu, mpasi twatomisa. Mfumu, en tout cas, kukundana twabaka interview ya les pompiers. Yandi ubokudonga sama ton. Mbuta muntu, yenge. Yenge. Ngeta mfumu, ukisunzula kwa bampangi beti kutulanda. Nkumbu aku nani? Mpasi bazaya vo ma nani wena en face yau. Ngeta, nkumbu ame Ne Matondo na Kulutala, mfumu a nanga, mwana Nsaku, yenge mu tatu kia mase. Yenge, yenge mfumu ame, en tout cas. Tuna kintwadi, tuna kintwadi, tuna kintwadi vraiment. Alors, mbuta Matondo, mbuta Lema uti kulanda. Mbuta Makanga uti kulanda. Nkia message lenda vana kwa ba mbuta Makanga, evo kwa ba diaspora Kongo dia dionsono, en général, kwa bo bena ku mbazi ya Kongo, nkia message lenda kubavana, yo ya ntoko beni, yina tonda mfumu ye nganga. Ngeta, matondo beni mu kumvana mpova. Tumene yangalala, mu diambu dia nki beto mu Bukongo tuvovanga tubunda mpandu, ka tuvambudi mpandu ko. Mpandu ko. Ni dina, ye zimpangi zeto zo bakutufwididi nkenda, twabunda ye yau mpandu, bakutufidisi bivwanza mu sala twena, beto mpe mu kusonga volonté que beto twena mu malongi momo mfumu Muanda Nsemi katunatina, mu kama kimpambudi ko. Tuta sala. Ni dina zimpangi zeto, beno luna, bimwa bio luna ku nsi za nda, lutala Kongo diadi, ka tulendi vingilanga kaka o luyalu, o luyalu nkatu. Kima kita kutusimba kwaku, kwa beto kwaku ku Afelika, donc nsengo. Vo kusimbidi kwaku nsengo ko, bwe una tangisina bana? Donc, ka lukangi ntima ko, luzibula ntima kwa beno, lukutufidila mpe zi engins. Tala salu kiaki tusadidi mu moko. Beta kutubokila zi robots za mfumu Muanda Nsemi. Donc, lukutufidila zi engins, twakala kintwadi, donc twakala nkalasani za biza, ye beno ye beto. Twazangula zunga kia nsi. Twazangula zunga kieto kia nsi. Ka lukadi ye mpeve ya keti keti ko. Exemple, e kiaki, mbandu yayi tuta kulusonga, que beto twena mu malongi ma mfumu Muanda Nsemi katunatina, ni mo mpe tuta songila mbandu kwa beno luna luta kanganga ntima, luna mu nsi za Mputu. Ingeta, ni vovo kwame nsukidi, mpova zo zikele zame. Matondo, matondo, mfumu, kala tete vava, parce que je vais expliquer aux gens. Il y a un petit truc là, je vais expliquer aux gens. C'est très important, restez là. Alors, mes chers compatriotes sur le Bena Kongo, là, c'est votre humble serviteur, l'aigle géant du Kongo Central. Mes chers compatriotes, comme le monsieur vient de le dire, travailler dans les mains, c'est difficile. Travailler en tant que personne, c'est difficile. Raison pour laquelle vous avez un message, vo tufidila zi engins. Regardez ça. Pomper un hectare avec ça, mu moko, c'est difficile. C'est difficile. Kwendanga va chaque sina dia nti, watulanga, c'est difficile. Mais technologie za mpa zena, pour pomper ça, étendue yayi, moins de 5 minutes. Technologie za mpa zena. Faire ça, tala mbuta ukayi zi paquets. Parce que tout le temps, c'est comme ça toujours. Tout le temps, c'est... Donc, imaginez combien de plantes ou combien de germoirs yena vava. Et faire ça, c'est un grand travail. Raison pour laquelle, bampangi lutuyikama. Ngunda yeto, twatunga, twasoba bitini bia nsi yeto. Tata Nzambi, beto kaka kafila kwaku mu kwiza twasoba bitini bia nsi yeto. Ka bantu bankaka ko. I dina vo, tubinamene sala kisalu mu kedika, ye soba bitini bia nsi yeto. Keti keti diena mu ntima kwa bankaka, oui. C'est parce que vous ne connaissez pas qui est en face de vous. Ce n'est que normal. Mais je n'ai pas dit que vous pouvez kaka que contacter Mbuta Nzinga, nkatu. Vous pouvez aussi contacter bantu bankaka bena vo ku ntoto mia Bakongo, ku ntoto mia beno, ku ntoto mia bakulu beno. C'est pour avancer notre terre. Donc, bokila mwana nkazi aku, bokila nleke aku, bokila mpangi aku, bokila nkundi aku, ukubasonga nzila mfinda. Parce que mokili oyo elingi biso te, mboka oyo elingi biso te, Bakongo misala ezalaka te, ba compagnie Bakongo ezalaka te. Awa na mboka oyo batunaka nkombo. Heure okoti demande, atangi nde nkombo na demande. Mais il faut abenga lisusu. Par exemple, nga nakoti demande na nga, Mbuta Nzinga Kawandiako. Heure asimbi demande, il faut abenga yo. Qui est monsieur Nzinga awa? Otelemi. C'est qui le nom? Oh, Nzinga Kawandiako. Nzinga Kawandiako. Venez un peu. Heure okokende, batuni yo, vous êtes de, qui signifie de quelle province? Kongo Central. Ah, merci, tokobenga yo. Libela. Wele mvimba, ka bena kubokila diaka ko. Mais ma compagnie momo, ku ntoto mia Bakongo. À quelques kilomètres ici, compagnie yena vava, PPC. À quelques, donc on peut marcher à pied. Les travailleurs qui sont là, ba mono kutuba, ba chiba bau bau, ka beto ko. Alors, mais tuvilula madiela ko. Bampangi zame, tusobeno madiela. Tusobeno madiela parce que nsi ka yituzolele kweto ko. Tutinga makala kukele kwe kumpesa kinzodisa. Ba uchezo wandikila te. Bini sula yanga la votu meni mafua. Alors, tosimbana maboko na maboko. Tubunda mpandu, ka tuvambudi mpandu ko. I diodio mampangi zame, en tout cas, lwizeno, lwizeno, ba émission ya koloba loba loba sans travail esili. L'aigle géant alobaki cette fois-ci, travail. Travail, mosala nde yango fwe tombola biso. Yo ozo utiliser commérage mbangu lokola évangile. Keba, keba, keba kwaku. Ingeta, là, c'est votre humble serviteur, l'aigle du Kongo Central. Matondo, matondo. Ah, nanga ikotele. Keba diaka.